Kay agostota ña kallarikuni nishpami ña gulpita shinarka Laura Moramanta wichay, kikinkunapakashi. Ya. Doña Esther, ojalá podamos hacer. Siempre ha sido crítico de acá, de allá, kay cambio grupo, ya, está bien. Ciertomi chayka, tenemos que tener crítica. Shukpa wasiman yaykushpa kawsay cuentatama paykunaka llakta ukuman yanka sarun sarun munak, imatakashi shina munak. Chayka, sino que ñukanchik respetota charillapimari chayta shina. Chayka kunanka ñukanchikka shinchi shayarinatama yachana kanchik ari. O tal vez si makakpipish makay tukuna kanchikka. Ya, ¿por qué makay tukuna kanchikka? Imashpa, ñukanchik parteta defendinamantaka ima chayta rimash chimpapuranamari kanchik ari. ¿Acaso shuk wawa iman kanchik ari? Yanka makay tukushpa o yanka chaypi saruy tukushpa ima kankapaka na kanchik ari. Ñukanchikpash derechota charinchikmari, shuk fuerzata churanamari kanchik ari. Mas ima chayka rimash, shuk pichkapuralla ñakatalla nachu ninakurkanchik. Ishkaypurawanchu puntakunakari reunionta shinan kashkanchik. Ña pero kunankari shuk, kaypikari siquiera 40 persona ima kanchikmari yarin yari. Chaytamari rikuna kanchik, taytakuna, mamakuna, ¿verdad? No sé, o kikinkuna shukpa wasikunapi kawsan kashpa, shina cuentata yay yuyarichi imasha, pero kay hatun shuk vecinokunaka chay cuentatama shina munak. Chaytamashi ñukanchikka fuerzata churana kanchik. Ciertico, chaykunata ashakuta allipacha analizashpa kapashunchik, taytakuna, mamakuna. Si ñukanchikta makanka nishpa, si ñukanchikta yali tukuchun nishpa, shina kashpaka, yanka yakukunanti, wasikunanti, yanka territoriokunanti, sectorkunanti karash sakish paykunaman. Ali parece, ali parece. Chaytama yachana kapanchik. Pay, pay, pay.